चकरी आ री मन्नै जी। ये मेरा ढोल कुएं में लटके सै, मेरी पोरी ये पोरी मटके सै। के याद करूंगी सुर में, जरा दिमाग ही खराब हो लिया। एक गाना करा था चंद्रावल फिल्म का, ओ जीजा तू काला मैं गोरी घणी, जीजा तू। के चाह रहा है बसूरे गंदे, तो भी मन्नै इस उम्र में देख कै राजी कोनी है। पानी पा दे। संतो, संतो। कुणसा सै? कुणसा सै? कितने के लोग बना रही है तू? मन्नै न्यू पूछे, कुणसा सै। ओ बेवड़े, तू था के? अरे, मैं जब गया था, जब तो तू सुकली सी थी, इब तो तेरी डबल रोटी सी हो री है। ओ बेवड़ा शराबी तै तू पहले ही तै था। ए मन्नै लागे तू आंधा भी हो लिया। तन्नै न्यू बेरा सै तू बड़ किसके रहा है? मन्ने पूछे है किसका घर है? यो मेरा घर है, बिल्लू प्रधान का, माय स्वीट होम। इब तन्नै मैं गाल बकूं, अक तेरे लठ मारूं? यो सरपंच का घर है, सरपंच का। सरपंच का घर है? बस सरपंच का घर है। चल मान ली, मैं तो पी के आ गया। अर बेहूदी लुगाई, फेर तू याड़ै के करे है? बिल्लू, मन्नै न्यू तो बेरा था अक तू निरा बेवड़ा है, पर तू ठरकी भी है, यो मन्नै आज बेरा लाग्या। जब सरपंच का घर है, तू सरपंच के घरां आया है, तो बहू भी तो सरपंच की होवैगी। संतो डार्लिंग, इसी मेरे तै के गलती होगी, इसी के बेवफाई होगी, जो तेरे सरपंच कै मुंह मारना पड़ गया? अच्छा पागल आदमी है, एक जगह सुई अटक री है, तू न्यू कोन्या माने, तन्नै मैं बताऊंगी। न्यू ना माने तू, न्यू ना माने तू, न्यू ना माने तू। ना, बस, बस। ना माने। बस, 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 बस सरपंचनी, बस, बस, जमा जान तै मारेगी के? हाँ, इब क्यूकर याद आ ग्या तेरे अक मैं सरपंचणी हूँ? कित सूं मैं? हैं? यो घर किसका है? मैं आड़ै क्यूकर आया? बहन जी प्रणाम। आप कौन? लागे है एक आधा लठ इसके सिर में लग गया। याददाश्त तो भूल गया यो। जै किमे हो गया तै के होगा मेरा? सरपंचनी के करेगी? बहन जी, मेरा नाम के है? अर म्हारा घर कित सी है? कुणसा गाम है यो? काम करूं, इनै भजा दे याड़े ते। तेरा नाम आ जाएगा जै इसके किमे हो गया तै। आजा, चल, मैं बताऊंगी तेरा घर कित सी है। चल। देख, न्यून सी, न्यून सी। कोहणी वाले हाथ में न्यून, न्यून। जा, जा। बच गई आज तै। ना तै मेरे सिर हो जावै एक खून। ठीक होया बिल्लू, हैं, सही टेम पे एक्टिंग करी तन्नै। एक्टिंग करण के मामले में तो ना, मैं एक नंबर का आदमी हूँ, एक्टिंग तो जबरदस्त करता हूँ। कसूता हरियाणा कॉमेडी चैनल पे। बच गया। जा रे, मेरे गेल्यां लड़ै है। तेरी बुआ हूँ मैं। स्पिद्दो की हूँ, स्पिद्दो की। जा रे, टांग पर टांग धर के पाड़ दूंगी। के यार मेरे पीछे लाग रहा, जा रे, तो आ गल्लो लड़ा है। मेरे गेल्यां लड़न का मारा फिरै है। गुमनाम है कोई, किसको खबर है? हे, जाए कोई, जाए। संतो? आए। बेरा ना कित मर गई। याड़े बैठी सै, मेरे ते तै न्यू बोली, रोटी पो कर चूरमा बना लिए, मैं ईब गई अर ईब आई। अर याड़े किसके बारणे आगे बैठी या? अच्छी तो लागती कोन्या दूसरे के कोले बैठी। मम्मी, आ री, क्यों बेइज्जती करवा री तू? मम्मी। कौन है तू? हैं? मैं तेरी छोरी संतो। के हो रहा मम्मी तेरे? तन्ने मैं पिछाणी कोनी के? तेरे कुछ ओपरा-पराया हो ग्या के? ए, किसकी संतो? कौण संतो? वो तो तन्ने बेरा होगा किसकी संतो, मैं के बताऊं? आए, आपणी माता से बालड़ा मत तो। ए मेरा कच्चा कच्चा जी हो रहा, मेरे पेट में भी दर्द हो रहा है। ए मेरा सारा सिर घूम गया। आए, ए तू मन्नै किंघे ले चाल। किंघे के मैं तन्नै हरिद्वार ले चालूं? चाल डॉक्टर के। ए, तू सही कह री। मेरे उल्टी पड़ री, तू डॉक्टर कै ले चाल। हाँ। बुढ़ंगड़, इस उम्र में तेरे शर्म नी आई? कित मुंह काळा करवा कै आई है तू? ए, मैं उठै गई थी बाहर घूमने। उठै ओ बिल्लू और ओ गाम का सरपंच। आए छी मम्मी, बिल्लू गेला भी? जमाई लागे तेरा। तू न्यू कर, डॉक्टर के चाल। तन्नै मैं कितै मुंह दिखाण जोगी नी छोड़ी। ए तू मन्ने ठा ले। क्यूकर मैं, क्यूकर? ले जा डॉक्टर कै। आए। सही कह है, ले जाणा पड़ेगा। किमे इलाज ही बणा बांध है ना, तो कुछ ना कुछ होवेगा जरूर। आजा मम्मी, बस आ गई। आए। ए, डॉक्टरनी सै के आड़ै? हाँ, याड़े सूं। और के मैं गाम में फेरी लाण जाऊंगी? मन्नै न्यू सोची के बेरा जा भी रही हो, दुकान की आड़ में किमे साइड बिजनेस करती हो। आए। अरे बैठ मम्मी। आए। काम बोल अर पेशेंट का नाम बोल। जी स्वीटी, उमर 65 साल। 65 साल? इतनी उम्र तो ना लागती तेरी। ए डॉक्टरनी, तू बावली गधड़ी ने पढ़ा राखी सै के? यो तन्नै आए आए करती लुगाई ना दिखती? या सै पेशेंट। अच्छा, या सै के? गेर दे ओड़ै तखत पै, चेकअप करूंगी। ए छोरी, ए तू मेरा वो चेकअप तो नहीं कर दियो मैं साला। ओ खड़ा कर। ना माता जी, आप लेटो अर प्रॉब्लम बताओ के सै। इसके ना जी पेट में दर्द हो रया सै, उल्टी सी भी पड़े हैं अर सर में भी चक्कर आवे हैं। माता जी, आपकी उमर ने देखे अर ये लक्षण गलत कानी इशारा करे हैं। के बात करो हो जी, किमे उसी गड़बड़ तो नहीं है जो मैं सोच रही हूँ? माता जी, मुंह खोलो माता जी। उहुं, जमा सड़े सै। के खाया पिया था? कुणसी पी सै तन्नै? ए वो बिल्लू और वो गाम का सरपंच। ए मन्नै के पता, वे ले रे थे बेवड़े देसी। जब ए दारू जैसी बास आवे तेरे मुंह में ते। फिर माँ, तन्नै मेरे तै ना बताई या बात। ए बताऊं तै तेरे जिब, जिब तो इस बोबो के तैया पूछे। हैं? फिर इसका मतलब तन्नै सरपंच की अर बिल्लू की दारू पी थी? हाँ। देखो जी, या दारू पी री है, दवाई तो इसकै असर करै कोन्या। एक काम करो, इसनै घरां ले जाकै ठंडे पानी तै नुहा दो अर नींबू पानी पिया दियो, सारा नशा उतर जागा इसका। एक्सपीरियंस तो पूरा है डॉक्टरनी धोरै। ठीक सै, चल माँ। एक काम करियो जी, किसी आगै या बात बताइयो ना, म्हारी बदनामी हो जाएगी। ना जी, मैं किसे तै ना बताऊँ, मन्नै अपणी दुकानदारी चलाणी सै। आजा, आजा, तनै क्यों आए खा लिए हम। बताओ, किसे किसे लोग आवैं साड़े। आए री माँ, आए मरगी, तोड़ गेरी बूढ़ी नै। अच्छा। अरे भगवान, के बात? जब गया जब तक थी ठीक थी, ये ब्याम तड़कुतिया के डाला क्यों पा मारना ही रही है? मैं है ना के कहूँ, यो जिसा भूंडा मुँह, इसमें तै आच्छी बात ना लिकड़ती तै इसनै बंद नी राख ले। ओहो, सीरियस मैटर है भाई। अरे भगवान, बताओ ना, मैं न्यू कहूँ, जो लठ ले री थी उसका दुरुपयोग तै नी कर दिया था ना? मैं तनै फेर समझाऊँ हूँ, तू मेरे गेल्या ये उल्टे सीधे पंगे ना ले, ना तै मनै अपना असली रूप धारण करण में घणी हाण नी लागेगी। ओहो, तो इच्छाधारी नागिन बनकै दिखाओगी? बणकै ना दिखाऊँ, तनै डस बी ल्यूंगी। जा भीतर, अर ओ शीशे के आगै ना मालिश आली डिब्बी धरी है, जा वा ठा ल्या अर मेरी कड़ में मालिश कर दे। ले भाई, मूड बना है मालिश भी कराओ है, यानी कि शुरुआत मेरे तै। मैं न्यू कहूँ भगवान, आड़ै मालिश करवाओगी? चल भीतर नै, आड़ै कोई देख लेगा। भीतर कर दूँ मालिश बढ़िया। देखण दे, के हो रह्या है? तू जाकै मालिश की डिब्बी ल्या, अर एक गुलाबी सी गोली धरी है, वा भी ठा ल्या। गुलाबी गोली? मखा भगवान, तन्नै गोली की जरूरत कद पड़ण लागी है? लागै है बाहर के चक्कर में घरां घाट ध्यान दिया गया। के बकण लाग रहा है तू? कुणसा ट्रैक पकड़ लिया तनै? ट्रैक पकड़्या ना है, चाल भीतर ही पकड़ूँगा ट्रैक। तू मेरे गेल्यां घणी मस्करी ना करै, मेरी कड़ में दर्द हो रहा है। इसमें दर्द भी होया करै है? चलो भाई, हो जा भाई, अपनी अपनी तासीर है। कित हो है दर्द? कड़ में। ओ बेहूदे आदमी, मेरी संतो की माँ गेल्या लड़ाई होगी गाल में, वो बूढ़ी नै मारे मेरै गेरकै तलै, मेरै चोट लाग री है अर ज्यां तै गोली मंगाऊँ सूं, दर्द ठीक हो जा। घटिया आदमी तू। ओहो, या बात सै के? मैं तो घणी फीलिंग ले गया। घणे दिन हो गए ना बोले बतलाए। अरे उन साला की इतनी हिम्मत है, मेरी इकलौती पत्नी है। अरे कौन सी मेरे धोरै और, तेरै मारैं? साला का बंटा गोल नी कर दूंगा। चल मेरे गेल्या, उलाहणा देणा बणै है अपणा। आजा, आजा। उलाहणा तो देणा बणै है। हाँ, ले, चल। आजा, ले, ठा तनै। ये एक के करड़े मार राखे। ओहो, ले भाई, के बना है? आजा, आजा। देख आराम तै चालिए, कदे झटका खा जा। आड़ै दर्द है? कोई बात कर ले। मम्मी, ठीक सै के तू ईब? के ज्ञान सै? इसका और है कटसोले, इसनै कुछ ताता ठंडा करकै दे दे। सारे खोटे खोटे ओर तै तेरे सै, आ तो बढ़िया ही हुए। बेवड़े, घणी फालतू बात नी करै तू। और कैसी दारू थी वा? उतरी होई। सासू मम्मी, इसा है, वा दारू मैं कोनी ल्याया था, वो सरपंच ल्याया था, बाकी लागै थी बेकार ही, मेरै असर ए ना करी। पर इसकै पूरा पूरा असर कर री है। के? के मतलब है? थारी बोतल मां तै मम्मी चोरी चोरी दारू पी आई, अर जब का वा इसका जी दुखी कर री सै। मैं डॉक्टर कै लेगी थी इसनै, उननै जो बताई वो मन्नै कर दिया। मैं भी कहूँ वो बोतल इतनी तावली खत्म क्यूकर होई, बेवड़ी, बुढ़िया, शराबण तू। हाँ? ए शराबी, अपना मुँह बंद कर ले। जा रे का मुँह तोड़ दूंगी। अच्छा, ईब तो तेरा सांस ऊपर नीचै हो रया था, ईब इतनी ए में मुँह तोड़ेगी तू। अरे बिल्लू, कित सै तेरी सासू? बाहर काढ इसनै। देखिए, अरे मेरी घरआली की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी, चोट मारी, तीन चार साकड़ी लिकड़गी इसकी। मेरी पोरासी बहू, इसकै किमे होग्या तै मन्नै बुढ़ापे में कौण ब्याहवैगा? बाहर काढ इसनै। अरे सरपंच भाई, क्यों ताता हो रहा है? आगै आ जा, के बात होगी? अरे के हो गया? गाल में रोला हो गया। अरे तेरी सासू नै देख, कती सारी रीढ़ की हड्डी तोड़ बगाई। अरे या तो मैं ठाकै ले आया हूँ ना। ए सरपंचणी, तू ठीक सै जीजी? के होया? होया के? तेरी माँ नै गाल में गेरकै पीटी मैं। ये बूढ़ी खोला नै काबू ना राख सकते के तम? आंडा रानी। ए जीजी, इसकी ना थोड़ी तबीयत सी खराब रह सै, ज्यां मारे हो गया होगा किमे, तै मैं ना इसकी तरफ तै तेरे पां पकड़ ल्यूँगी जीजी, माफ कर दे। ना, जमा भी नी। यो फैसला मनै तो मंजूर है नी। तन्नै है ना, इसकै मारणे चाहिए। अरे ना बिल्लू। ना बिल्लू के, मारणे चाहिए। बिल्लू, मेरी बात सुन। देख, संतो भाभी, के है ना, सरपंचणी, कोई बात ना, माफ कर दे। ठीक सै जी। मन्नै तो ठीक कोनी। क्या बात? जमा भी नी। हाँ? भाभी, तन्नै मारणे चाहिए इसकै। हाँ, सरपंच साहब। खर्चा भी नहीं मानता तू, चाह रहा है। हैं? मन्नै के कहा, आई बे? ना, तू मन्नै पिटवाणा चाह रहा है। मुझे खौफ लाए तो। तू मन्नै पिटवा दे ना। बस। हैं? अरे जाओ, आई बे। हाँ। बुला। आ जा। पका दे तगड़े। आई, हैं? बताऊँ देना रे। ए संतो, दिए तो तेरे मत है। हैं? मन्नै तो झूठ बात की कही थी। अरे, कही थी। जा रे, अपना दारू। कित गए सारे? अब भाई, कब तक, अब तो म्हारे चैनल नै सब्सक्राइब कर द्यो, कसूता हरियाणा कॉमेडी चैनल, और लाइक जरूर करया करो। और अड़ोसी पड़ोसी रिश्तेदारी में शेयर जरूर कर दिया करो ग्रुप पर। और कमेंट भी कर दियो और बता दियो। और मेरे गेल के बाड़ी पड़ा है, सारी और पीटे जाओ। ठीक है तू? हाँ, ठीक हूँ, तेरे ठीक हो तो मैं छोटू नहीं को।